Jòdi-a sa vin di Christian Lacroix, en. Ki non asosyasyon-la? Les anciens footballeurs de Amical Club. Ében, lè nou koumansé sa, sa pa té kon konyéla la. Paskè konyéla la, sé on komès d'arjan. Avan, moun-la té ka vini, moun-la té ka fri balawou a yo, yo té ka vann trankilman. Mé la, konyéla, bon, sé nòmal, fò ou péyé stand-la. Fò ou péyé stand-la pou on jouné. Épi fò sé moun-la osi ka ni stand-la ka nétwayé balawou a yo. Wè, yo ka achté balawou a yo pou nétwayé. É lè jou-la rivé, yo ka fri balawou a yo pou vann, kwa. Mé an ki jan zòt ka òganizé zòt pou zòt pé ni tout balawou-lasa? Ben, ou sav, tout biten sé on òganizasyon, en, sé ke nou ni on ékip Zabitan ka pran balawou ban nou, nou ni on kouzen mwen, Robert, ka pran balawou ban nou, é nou ni on ékip Bastè osi ka pran balawou ban nou. Moun-la ja abityé avè tradisyon-lasa, an ki jan sa ka pasé? Sa ka pasé enpékab. A non, sa ka pasé enpékab. Ni moun ka sòti an Frans pou vini, sa ka pasé enpékab. Sa ka touvé kon lè nou ka fè marakana. Moun ka touvé manjé, ka touvé bwason, wi, tout kalité, ni balawou-la an tout jan, ni balawou-la an kolonbo, ni an blaf, ni an tout jan. Dépi ou vlé manjé balawou-la, ou ka manjé an tout jan ou vlé. Ka ou té anvi di lé moun ka gadé nou pa rapò a fèt-lasa? Ében, di sé moun-la pwofité é ke lajouné pasé byen. Sé on tradisyon ka kenbé é ke sa entérésan é sa enpòtan ke fèt-lasa fèt, paskè pwason-lasa two nonbré koté isit pou nou pa mété'y an valè, mété'y a lonè, paskè sé biten an nou, larivyè-a. An tout sòs, an tout jan, an ka manjé an tout jan, dépi piti an ka manjé, alò an konnèt jan pou manjé. A, byen si, fò pa ou raté sa. Ében, mwen ka di yo, fò yo déplasé, fò yo vini pou yo vwè ki jan pwason an nou ka transfòmé an plizyè fason. I tou piti, mé avè men dè jéni a sé popilasyon-la koté isit, yo réyisi a tiré zo-la, paskè sé sa i té ka jenné onlo moun. Donk, lè i dézosé, ou pé manjé'y an tout jan, ou pé manjé'y fri, ou ka manjé on pwason ki konvènab. Olyé nou ay chèché ayè, an ka di ke Rivière des Pères, randévou enpòtan. Ben, la, nou si 11yèm édisyon. É kon ou ka vwè, dènyé édisyon-la, nou té ni tout isi la. Épi, avè lé entanpéri, sa vin, si ou vlé, lé travo pou komansé isidan, alò sa rédui lèspas-la. Ben, egzaktéman, paskè kon nou rédui lèspas-la, ben, sé stand-la. Menm lé zartizan osi, ben, nou pé pa pran paskè lèspas-la rédui. O nivo a nétwayé sé balawou-la, ki jan zòt ka òganizé zòt? Nou ni on ékip madanm isi, ki sé dé moun ki, yo pa ni non. Sétadi ke si sé pa yo, ben, pa ni fèt a balawou. É sa, an ka tyenn a tiré yo on gran kout chapo. Sé madanm-la, an plis, sa donn on anbyans eksèpsyonèl, yo sipè, sé madanm-la. Épi, yo ka di, wè, mé pa ni madanm an koté, pa ni ayen. Sé konbyen mwa d'òganizasyon? Ben la, nou fè isi on mwa kanmenm. On mwa d'òganizasyon, on mwa d'préparasyon, épi pou abouti a sa, kwa. Mé malérèzman, sé egzaktéman jòdla ki pa ni balawou fré. É sa, tout simenn-la té ni balawou fré, a 4 éwo pou 10, ében, sé egzaktéman jòdla, jou a fèt-la ki sé péchè-la ay, mé bon, yo rètounen avè tibwen, kwa, nou tibwen la, mé sé pa sa. Balawou-la, pa sa si ou rimaké, mé i an tout sòs, i an tout jan, kwa. Épi, nou, de fur et à mesure, nou ka amélyoré, nou ka fè'y avansé. Sétadi ke on balawou konyéla la, jòdla nou touvé dé balawou à la tahitienne, épi gou a balawou-la à la tahitienne, sipè bon. Mélanjé avè dé mòso dè légim, sé sipè bon. Pou dé moun ki pò té jen tann palé dè fèt-lasa, ka ou té vlé di yo? Mwen té vlé di yo vin adan fèt-la paskè adan balawou-la menm, balawou-la ni dé sibstans ki bon, anfèt. I ni on luil ki gra, i ni kalsyòm, mé balawou-la, sitou balawou-la, i ni on atou, sé ke i san kolèstéròl. Sétadi moun ki ka fè kolèstéròl, yo pé manjé onlo balawou. Mé sa sé moun-la enmé osi, sé ke balawou-la, yo ka dézosé'y, yo ka tiré tout arèt-la ki a koté vantral-la. É sé la sé madanm-la bon, é sé a nivo-lasa ke moun ka aprésyé balawou-la. An ki jan fèt-la ka pasé ba'w? Pou lè moman, sa bèl, sa byen pasé. Pa mal dè jenn, pa mal dè pèsonn ajé ka ban nou nosyon a balawou-la, kouman sa ka pasé é tou. Mé sinon, sa kay byen. Ka ou simyé adan balawou-la? Tout biten-la, balawou-la bon, é balawou-la kon kochon, é nou pa jété ayen adan kochon-la. Nou pa jété ayen adan balawou-la, gadé. Nou ni tèt-la, nou ni kò-la, nou ni ké-la. Tout biten-la ka manjé adan balawou. Pou dé moun ki pa konnèt fèt-lasa, ou ki pa konnèt balawou, ka ou té vlé di yo? Bon, an té vlé di yo ke sé on fèt ke zòt sansé konnèt. Sé on fèt ke zò sansé aprésyé é vin gadé an ki jan sa ka pasé. É apré sa, zò ké pé jijé dè zòt menm. Sé biten tris, sé on biten ka fèt on sèl fwa dan lanné-la. Mé sa té pé fè pli souvan, sa té méyè. Poukwa fè laké pou ay achté balawou? Poukwa fè chwa-lasa? A ben, an ka fè chwa-lasa paskè balawou-la ni plen vitamin adan, é sé on bon médikaman. An ki jan ou ka kuit li? Ou ka fri, ou ka fè o fou, ou ka fri sèk. Dé bon ti zonyon, ay, an pla osi, ti sòs ay osi, trè bon. Ou sòti achté balawou a'w? Wi, wi. Poukwa ou chwazi pwason-lasa? Sé on pwason toujou enmé, balawou. É an lévé an pwason, é fanmi-an toujou ban manjé balawou. Alò, kòm sa sé fèt a balawou, fò ou fè on tradisyon kontinyé. Paskè tout moun ni tradisyon, nou, mé nou ka toujou tanté dè lésé'y tonbé. Mé lè ou vin adan on fèt a balawou, kòm sa sé tradisyon, sé péyi-a, olyé mwen manjé pwason konjélé, pito an manjé on ti pwason fré. Alò, ki jan ou ka fè'y? An ka fè'y fri, mé lè pli souvan osi an ka salé'y. Mwen pé manjé avè on ti friyapen trankilman. Mwen alèz an péyi-a. Balaou frais, 3 kilos pour 10 euros. Puisqu'il faut savoir que nous sommes aujourd'hui ici rassemblés à Rivière-des-Pères pour la fête du balaou. Donc, c'est le balaou avant tout. Eh oui, c'est achards de balaou, boudin de balaou, brochette de balaou, nem de balaou, samoussa de balaou, brochette de balaou, enfin bref, tout à base de balaou, puisque aujourd'hui, c'est la spécialité balaou. Baye, baye, baye! Alors, qui fait non? Alex Noël. Alex Noël. Ouais. Pas Alex Noël, la belle transformation. Sonne l'école, on applaudit bien fort, s'il vous plaît. Sé moman ki apresié mwen, a sé moman ki chéri mwen, nou ké toujou ansanm, ansanm. Chantè, chéri, papa ka tann zot, ti doudou, nou pasé chanté, chanté.